Wakichäwisampi sarantakipuniñäni, Bolivia TV uñtaniri urata marka markachirinaka. Aka alwanxa mä jawillt'atawa wakichäwisar jikxatasiraki. Jupaxa aka Centro de Investigación y Promoción del Campesinado, CIPCA, Regional Altiplano tuqinawa irnaqaskaraki, tuqinwa yatxatäwinakampi phuqhantaski. Aka urunakanxa ayllunakana, suyunakana, municipios markanakanwa sequía, uraq wañantäwinakaxa jan walt'ayaski achu achuyäwinakaru. Ukhamäpinwa aka CIPCA utt'äwitwa pasiri urunakanxa expertos aka predicción climática jisnati, kawkïri jilanakatixa, kullakanakatixa pacha tuqita yatisipki, uñch'ukisipki pacha, uka tuqiwa jikthaptawayata sasinaw sarak, uka tuqitwa arxayt'awayastani. Kunjamaskanisa achuyäwix aka marana, achuqaskaniti, maranx kunjamarakïnisa, uka tuqitwa aka alwana aruskipt'awayañäni jilata Orlando Ticona Flores jupampi, jupaxa responsable aka Unidad de Desarrollo Territorial en CIPCA Regional Altiplano tuqinwa irptaskaraki. Jilata Orlando, walikpuni Bolivia TV Identidades wakichäwir purt'antaxa, aruntasiñäni aka alwankasina uñtanirinakama. Aski alwakipanay, jilata Edwin, yuspagarsmawa nayar invitatamata aka programa wakichäwimaru, Identidades uksa tuqin. Jichhüru aruskipt'awayañäniwa aka jach'a encuentro utjawayi, aka yatxatatanaka aka pacha tuqinakat, ¿no? Kamsaskpachasa aka naturaleza tuqixa, kunjamsa arxayaskistu, ukanakwa jupanakaxa amuykipt'awapxaraki aka 20 de octubre uksa urun. Ukham puriskiwa jilata Orlando, walikpun purt'antax sasin juparusa katuqt'añäni, jichhakuch aruskipt'añäni, kunjamakïskarisa achu achuyäwixa, walikïskariti, ukay janich achkari uka tuqita. Jilata Orlando, aka jikthaptäwinxa jumanakaxa askirjamaw amuykipawayapxta yatxatirinakampi. Jupanakaxa kamsawayapxakisa uka tuqita markachirinakar aka alwana yatiyañäni. Waliki, jilata Edwin, aka 20 de octubre uka uruxa tantachasiwapxipï aka yatxatatanak, ¿no? Pero CIPCA tuqitxa nanakawa jawst'apt'apxta, jawillt'apxta, mayacht'asisina aka Instituto de Investigaciones, Universidad Mayor de San Andrés, uksa tuqinakamp mayaki. Ukanakampiwa jawst'apt'ata khaysa diferente municipionakat, ¿no? Khaysa Oruro tuqit purt'anwayi, khaysa San Pedro de Totora uksa tuqit mä jilataxa, ukatxa Umala, municipio Umalata, municipio Calamarca, ukatxa ukankaskarakïnwa municipio Achacachi, San Andrés de Machaca, Batallas, khaysa Charazani tuqits purt'aniwapxaraki, jupanaka amuykipt'awapxi, ¿no? Aka pachawa wal turkakipt'awayxi, ¿no? Aka urunakax wali jachañan uñjasiwayapxi, qhipa, como municipionakan yamas, umaw pist'awayxi. Entonces, aka fenómeno El Niño sat ukarakiw niy yast purintani, ukaxa altiplano tuqiruxa mach'a puriyanirix, ¿no? Mä mach'a mar, waña mar saraksna, ¿no? Entonces, ukhamäkipanwa mä ita llakitapï institución tuqit jikxatasipxaraki, kunjamarakïpachan aka marasta, sino aka predicción utjiwa aka estaciones meteorológicas, ukanakampix sapxipï, jichha marax mach'aniw, janiw utjkanit produccionax sasin, ¿no? Entonces, nanakax sapxaraktwa kamsaskarakpachas naturalezax, kunjamarak saskpacha, ¿no? Entonces, aka yatxatatanakaxa amuyt'apxsma a ver, ukat mä pronóstico apsupxarakïnax sasin, ¿no? Entonces, uka urupï aruskipt'awi utjawayi, maysat maysat aruskipt'anawapxi, ¿no? Entonces, khaysa municipio Umal tuqitxa, aka uñjatänaw aka sup'u t'ola sipï, ¿no? Aka mä quraxa, ukax jichhaw panqaraski sasipï uñjarakix, ¿no? Entonces, jichhax qhipt'atäxchixay, entonces, ukax jiwasarux saskistuwa, qhipa satäniw, jichha marax qhipa sataw sumani sasinrak, ¿no? Entonces, ukat uñantapxarakïtanwa aka p'uskalla, qhillu, uka quranakxa, iwalarakikiw saskixsi, ¿no? Jichhaw panqaraski, janiraw sums tukuykit panqarx, karjt'ataskiw todavía sasin, ¿no? Entonces, ukax sarakipï, utjaskakipininiw produccionax, pero qhiparu, qhipa maraniw jichha marax sasin, ¿no? Awasirunakas qhipak purisinkanix sasin, ¿no? Khaysa municipio Batallatx sarakipï, igual, aka costumbrenak nayax uñjarakta sasa uka jilata Franciscox sixa. Ukanxa corrida de toro utjänxa, ¿no? Uka corrida de toronxa uñch'ukipxta qalltat tukuykamaw sasin, ¿no? Entonces, aka toronakax ukanxa torïkixa, ukanak jupanakax uñch'ukitaynaxa. Entonces, ukax alwa tuqixa, wali qhuru toronakakix ina llamp'ukiw tukxix sipï. Entonces, jan, ukham llamp'uchasxitixa, ukax sañ munix janiw suma maräkanit alwa tuqix sipï. Entonces, qhiparu, ya las dos pasatat ukat ya toronakax wali qhix sipï, qhulturasxi, ya torïxap suma. Entonces, ukanx sañ munixa, qhipa mararakïniw sasin, ya ukax may confirmaxarakiki mayni saski ukar, ¿no? Ukhamaw, ukhamaw. Ukxarurakiwa, aka lago thiyatächxa Batallax, ¿no? Entonces, uka lago ukanxa mä jamach'itu utjix sipï, k'iri k'iri sutin, ¿no? Ya. Entonces, uka jamach'ituxa totoraru jisk'a utap lurasi, ¿no? Entonces, uka totoranakanxa, aka umat mä qawqha metrorjama, mä metrorjama, medio metrorjama, ukhama lurasix si. Yatiñaw siwa, uma jak'arutix lurixa, ukaxa waña maraniw sipï. Entonces, umat patxaruxixa, ukaxa ya hasta walpach patxanxa, ukaxa awasir mararakiniw si, ¿no? Entonces, uka jamach'ir uñch'ukisaxa, niya aka agosto ukhanaka tukuyxirix sipï, uka k'iri k'irix lurañ utap, jichhakamax janix tukuykitix sipï. Entonces, uñch'ukitaxa, uka jisk'a jamach'ixa, patarjama lurt'asi utap, pues, jararasirakiw, wastat aynacharurakiw lurxi, ukat q'ala confunditäkaspas ukhamaw sasarakiw uka jamach'itux, ¿no? Entonces, ukax sañ munarakiw sipi, uka yatxatataxa, hermano Francisco Condorix sixa. Aka K'iri K'irix saskiwa, awasirux janiw seguido purkanit sasin, ¿no? Purt'aniw qhiparu, pero wañapsurakiniw, ukat wastat purxatarakiniw sasin. Uka predicción churaskix siwa aka jamach'irakix, ¿no? Entonces, jupax uñtaskayarakikiwa aka totoranak, ¿no? Uka totoranakax k'achat k'illimtchixay, ¿no? Uka wastat sartki jisk'a totoritanakaxa, ukanak uñch'ukix si. Nayraqatpach k'illiktki ukanakaxa, yast wañapsuwayxakisi, juyphiyapsuwayxa. Taypïkaruxa, wastat juyphirawayxarakisi, ¿no? Yast qhipanki ukaru jani ancha juyphirawayxitix si, ¿no? Entonces, ukan pronóstico apsurakix aka jilataxa, sixa, aka janiw nayra satax sumäkanit, ¿no? Taypi satas janjamaki ancha sumäkanit, qhiparukipiniw, aka indicadorax anunciaskix si, ¿no? Entonces, qhiparu sat'asiñakiw wakisi, pero mayj wañapsuki ukaxa, sañ munarakixa, juyphinakaw utjarakispa sasin aka produccionankaskaspa ukhara, ¿no? Ni aka achuqañampïskaspa ukhanakaraw juyphi utjaspa sasin, ¿no? Ukhamawa aka jilatanakax wal aruskipawayap, ¿no? Maysatrakwa khaysa Achakach ukax jach'a qullunak uka khunu qullunak jak'at maynix purt'anirak aka jilata Remberto Mamani ukax yaqha castanakarak uñjarakitän, ¿no? Mayxa laq'u uñjataynaxa, uka jisk'a jawiranakan mayj laq'untixa, uka laq'unak jupanakax pichhurïtaynax ukan. Uka pichhusa uñjxapataynaxa, nayraqatpach pichhuski ukanxa, ina ch'usakiw sipi, ni kuna laq'unakas sum utjkiti si. Taypïkan yast mäk'it laq'itunaka utji, qhipäkan walpach laq'unïxataynax si. Entonces, ukax sarakikiwa, uka laq'ux anunciaxarakikixa, qhipa satarjamarakiki, ¿no? Pero ukanx siwa, uka laq'un janiw wali laq'anjamäkisa, ni ancha jisk'a, kuna materia orgánicanakax utjkitix sipi. Entonces, ukax sañ munixa, janiw ch'iyar laq'ar satañäkit chhamarax sarakipi jupaxa, six, ¿no? Entonces, ch'alläkanakarjamaw satañax sasin, porque juyphi utjanixa, juyphix purum ch'iyar laq'äkarux wal apsuwayxirix si. Entonces, ukax ch'alljamäkan jilakusanix sasin. Ukat uñjarakikitaynawa, mä yaqha jisk'a jamach'itu, P'ilisk'itu sutin, ¿no? Mä yaka yakkhamarakiw ukaxa, uraqx allsurïtän utapatakix, ¿no? Entonces, ukaxa wali wañamaräki ukhanakaxa, pampanakaru allinxix sipi. Entonces, jichhaxa parkiru allsxatäna utap, ¿no? Pero jani ancha patankarakitix si. Entonces, ukax pä casta anunciax si mayx. Mä k'awasiru utjaskan siwa, pero maysatx sarakiwa, janiw aka satañax wakiskiti pampanakar, sino parkinakar satañaw wakisi chhamarax sasin, ¿no? Entonces, aka maraxa, qhipa sata, ch'allarjama, pero parkir. Ukhama más o menos pronóstico yast ukhakamax mistsunx, ¿no? Ukatrakwa sixa, totorat jupax uñjarakikitaynaxa, pero jani lago totoraxit, sino aka qullu totoraxi uka jalsunakäkan, ¿no? Entonces, ukanxa sarakipi uka k'illimtanki ukanakaxa, nayraqat pachäkaxa, yast janiw sum jiltawaykit si, ¿no? Ukat yast qhipatjam mistsunxi ukanakaxa, qhipäkax q'illupsuwayxi sipi. Entonces, uka totora q'illuntxi ukaxa, ukax sañ munax sintirakiw awasirux purjaspi yaqhip chiqt'anakar sasin, ¿no? Entonces, sinti pursxi ukaxa jullurayxaraki ch'uqinakx o yapunak. Entonces, jan jullurayañapatakixa, parkiruraki ukax anunciaskix sasin, ¿no? Ukat yaqha indicadora utjaraki, ¿no? Ukanxa, yast ñik'ut t'urus, mä uka jisk'a mosquitjamaw utjix, ¿no ve? Ñik'ut t'uritanakaxa, ukanakax yast k'awnirirakipi, ukax k'awnap uskutaynaxa, jichha k'awnaskatayna todavía aka niya agosto ukhanak, ¿no? Entonces, ukax juniot qalltañapäna, uka uñjatupax juniot, ¿no? Qhipäkarurakkiw k'awnxix si. Entonces, uka ch'illiwanakar uka ayrunakarupi ukaxa k'awnarakix. Entonces, muqitun jichha ch'illiwanakax, ¿no? Entonces, muqut aynacharuki ukaxa, wañamaraw si, ¿no? Muqut pataruxixa, yasta ukax jallumararakiniw sasin, ¿no? Entonces, ukaxa, k'awanxatänax muqut patararak jichha marax, ¿no? Entonces, ukaxa, jallux utjaskaniw sarakipï, hermano, yasta ukham anunciaway, ¿no? Entonces, pero sinti awasir purxaspa ukaxa, yasta ukaxa, jullsurayxaspa. Entonces, parkirujamakipiniw ukax anunciaskarak sasin, ¿no? Ay, walikiw, walikiw. Jilata Orlando, ukhamanakwa wal aruskipawayapi aka viernes urux, ¿no? Entonces, maysat, maysat, uka niya 20 yatxatatanakaw riwant'asiway, ¿no? Uka yatxatatanakaxa, mä análisis último urux sawayapxi, ¿no? A ver, kamsnas jichhax ukanak uñjstanxa ni naturalezax kamsaskis ukanak, sino khaysa Ancoraimes tuqit todavía mayni sänxa, nayax qutu uñtaraktxa, sino aka wara waranakax willjta tuqi mä qutu mistsunixa, yasta uk uñtaraktxa, sino yasta aka agoston ukax uñch'ukipchi mä kimsürjam uñch'ukiñax sipï, ukax mistsuni, yasta qhipüruxa mä juk'amp avanzxañap, mä juk'amp jitsusinkañapakiw sasa sarakix, ¿no? Entonces, uk uñch'ukisax jichha maraxa, uñstaniwa, ukat qhipüru ukax antisaki jithintawayxix sipï. Janiw mistsunxitix sasin, ¿no? Entonces, ukaruxa, jupax sxarakiwa, aka maraxa kuti maräniw sasin, ¿no? Entonces, kutirpunakaxa suma achuskanix todavía sasin, ¿no? Entonces, amuyt'atarakixa, khaysa Totora markatrak Oruro tuqitxa sänxarakixa, jupax añuthayararakiw nayax uñch'ukt sasin, ¿no? Añuthayaxa mä jisk'a animaltirakiw, ¿no? Añuthayaxa, sarakiwa sixa, yasta jupax laqhurxi si, uraqinak mayj lanqharxi, uka uñch'ukiñax sipï, jupax aliq mayj qallpa uraqinakaruk laqhi ukaxa, yasta kutirpüspaw sipï. Entonces, pero jupaxa, jichha marax puruma uraqinakaru laqhuntxix si. Entonces, khaysa Oruro tuqinxa, purumanakar yapuchañjampi wakisitapax. Entonces, aksa norte tuqirurakixa, yasta kutirpunakaxa, sumrak achuskaspax, ¿no? Ukhamaw jilata Orlando. Wali wakiskiriwa. Amuyt'awayap jilata Edwin. Wali wakiskiriw sasirasa yari barca, barca chirak. Ukhamat waka Centro de Investigación y Promoción del Campesinado, CIPCA Regional Altiplano tuqina. Irptirinakax tantachawiraka wakt'ayasipki ukhamata expertos yatxatatanakampi aruskipañataki. Aka maranxa kunjamasa achuqaskani, maranxa kunjamaskarakinisa, uka tuqiw amuykipawayata sasinawa sawirakstu. Kunaymani suyunakata, markanakatwa jikthaptawayapxi, ayllunakasanxa, askirjamaw jilïrinakax uka tuqinakatxa uñch'ukisipkaraki. Jilata Orlando, niya tukuyxañataki. Kunjamsa akhama jan walt'äwinakaru saykatsna, uka tuqita mawk'it arst'awirakiñäni. Uka tuqinakaxa wali wakisipï amuyt'aña, ¿no? Maysatxa aka indicadoranakax saskistuwa, utjaskaspaw producción, sasin. Pero maysat datonakaw utjarakix sequíarakiniw jichha marax, sasin. Entonces, purapat jaqthapiskamaxa, wakichasiñapï wakisix, ¿no? Jichha mara niyaw uñjtanxa aka umat pist'äwiw utji khaysa comunidad tuqinakan. Aka altiplano ukch'pachana, ¿no? Entonces, ukatjamaw nanakax sipkatxa, niyaw irnaqasipkta aka cosecha de agua, ¿no? Ukaxa yapuchxañataki maysatrakxa aka umaraki, siembra, sasin, ¿no? Siembra, cosecha. Uka yapuchañatakixa aka zanjas de infiltración, recuperación de praderas nativas, forestación, ukanakapï wakisixa umax ch'ich'intañapatak uma manqhar, porque niyaxa allirstanx p'uchunak, ukat yamas chay, yamas gobierno municipalanakax wal alliraskix p'uchunak, uka uma utjxañapatakix, pero uka uraq manqhanki uka umaxa tukstxakirakirïchixa, ¿no? Entonces, jan tukstañapatakixa wakisipï ch'illch'intayaña awasir purkan ukax, ¿no? Entonces, ukatakiwa siembra de agua. Pero awasirux may purxatanixa sintiraki purxañ munxi, ¿no? Entonces, sint purxixa inamay q'al jitjayawayxi, uraqinaks q'al jarirawayxi. Entonces, ukatakixa antes chakantxañapï wakisixa uka umax, ¿no? Ukaruwa atajadonaka wakisix luraña, qutañanaka, vigiñanaka, reservorionaka, ukaruxa awasir tiempox q'al phuqhantayañas, ukat waña tiempoxa, yasta ukat umayasisksna wakarusa, qarwarusa, uka pachpat riegotakis utilizasiskaraksna. Aka campo abiertorux ch'amakïxi yapuchxañax, aka ch'uqinakas may juypsuwayxi, may mara q'al pierdiwaxapï yaqhipanakax yamasa, pero nanakax sipkatxa yant'apta may maraxa, carpa solarar ch'uq yapuchañ, ¿no? Entonces, ukanxa mejor rendimiento pichurawayxix, ¿no? Aka nivel nacionalanxa, aka 6 toneladas, 6.4 toneladas por hectárea anchhita ch'uqa promediot apsusktanxa. Pero aka carpanxa uñjawayaptxa 33 toneladas por hectárea. Walja juk'amp producción utjirjam, ¿no? Entonces, ukham alternativanakaw utjask, ¿no? Ukham puriskiwa jilata Orlando, ukhamatawa barca, barca chiraka aruskipt'asktan jupampi. Pacha jank'akipuniw saranti, ay, ukhamataw aruskipt'awaytan jilata Orlando Ticona Flores, responsable aka Unidad de Desarrollo Territorial CIPCA Regional Altiplano tuqina. Irptirimpi jilata Orlando, mayanakana aruskipt'akiñäniw sasktawa aksa tuqitpacha, satarakita jawillt'apxakima, ukhamata, akham amtanaka aruskipt'añataki. Ukham arunakampi, aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama.